Nuevamente sean todos bienvenidos en este nuestro nuevo estudio. Ahora li jk'otik ta estudio número 5, que ja' stituloal "Todo para la gloria de Dios". Ahora taj chantik k'uyelan xu' xkich'tik ta muk' ti Kajwaltik o k'uyelan sk'an xkich'tik ta muk' ti Kajwaltik, skotol k'usi taj pastik, skotol k'usi taj noptik, skotol k'uyelan kuxulutik, que ja'uk jechelan chkich'tik ta muk' ti sbi ti Kajwaltike. "Todo para la gloria de Dios". Ja' jechelan stituloal nuestro estudio para esta hora. Bienvenidos ta komon y espero que sea de mucha bendición ta tojolalik, ta tojolal y para todos los que siguen esta página. Kano ta kan buchuk favor jayib buch'u yakal chapasik seguir esta página o más bien jayib buch'u chataik ta ilel ti video libi. Ja' ti taj chantik, ja' li' taj chantik sk'op Kajwaltik, ta jambetik smelol, cada semana ach' video, cada semana, cada día, siempre oy taj chantik batel sk'op Kajwaltik. Ti mi ch'abal to chapas seguir esta página, abokoluk ak'bo el botón de seguir y también te oyunkutik ta canal de YouTube, ak'bo suscribirse, porque de esa manera ta chij epajutik batel también para que muyuk buteuk nak'al ta xkom ti estudiotik o ti k'uyelan taj chantik ti sk'op ti Kajwaltik. Cada vez que taj muyestik jun video y también paso batel compartir, ti mi lek ava'i chlok'e ak'o komel jun like, jun me gusta y alo talel bu yakal chava'i batel este estudio. Kolavalik jechelan chava'iutik, kolavalik jechelan chapasik compartir, toj ep ti jechelan chapasik interactuar o chavalik talel ti bu yakal chava'iutik, ti bu yakal chak'elik talel ti video libi. Todo para la gloria de Dios, kotol k'usi taj pastik, ja'uk sventa yich'ubil ta muk' ti Kajvaltike. K'u cha'al laj ka'iytik xan durante estudios anteriores, k'u yelan ti laj yich'ik pasel ta mantal ti hermanoetik tey ta Corinto, porque era una iglesia, ja' jun iglesia que toj ech'em problema, toj ech'em t'olt'olbail, toj ech'em ep k'usi sk'an chanubtaselik ti hermanoetik tey ta Corinto. Kapal ta judioetik k'atajik ta jch'unolajel cristiano y también oy paganoetik ti ma'uk spueblo judío también k'atajik ta cristiano, ochik ta iglesia. Pero k'alaluk ochik ta yutil ti iglesia o k'alal laj xch'unik ti Kajvaltik xkaltike, pues como que mux iktaj lek yu'unik ti k'u yelan nopem xa'iyik ti kuxlejal ti ta paganismo, k'u yelan ti k'alal mu to xojtikinik ti Kajvaltike. Entre esos problemas k'ot ta stojolal ti apóstol Pablo y laj yal batel k'u yelan xu' xich' pasel solucionar o k'u yelan xu', laj yal batel ti apóstol Pablo ti mantal, laj yal batel ti hermanoetike. Por eso ja' te basado ti estudiotik, son 13 estudios que taj chantik ta skotolal, tanto Primera y Segunda de Corintios. Ahora oyutik ta estudio número 5, así que bienvenidos k'u cha'al laj kal xa. Y espero que jechuk yelan jchapantik jol ko'ntontik y jechuk yelan chka'iybetik smelol k'usi tsk'an chiyalbutik ti sk'op Kajvaltik, ti k'u yelan laj yich'ik chanubtasel ti hermanotik tey ta Corinto, también ta xtun ku'untik hasta en nuestros días. Porque de esa manera xu' jchantik batel también k'u yelan chijkuxiyutik ta iglesia y k'u yelan chijkuxiyutik jujun k'ak'al en nuestra vida cristiana. Tenemos un versículo principal, un versículo para memorizar. Xi ta xale: "Así, si comen o beben o hacen otra cosa, háganlo todo para la gloria de Dios". Skotol k'usi chapasik, xi ti apóstol Pablo. Me oy k'usi chalajesik, me oy k'usi chavuch'ik o k'usi chapasik yan, pasik skotol sventa yich'ubil ta muk' ti Kajvaltike. Ja' jechelan ti versículo que jechelan ta jpastik memorizar, o sea, es una tarea que oy ta jtojolaltik para que jechuk yelan jkomtsantik ta joltik por lo menos jun versículo durante esta semana. K'u cha'al ta xalbotik, jech k'u cha'al skotol k'usi chalajes, k'usi chavuch' o k'usi chapas, pasik ta skotolal sventa yich'ubil ta muk' ti Kajvaltike. K'u cha'al jun subtítulo li' oy ta olon: cada elección, k'usi chat'uj, k'usi chapas. Cada acción, buy chabat, k'usi chapas, k'usi chaman, skotol, que sea para la gloria de Dios, hasta en el más mínimo detalle, k'u yelan kuxulutik xkaltike, sk'an xkak'tik en primer lugar a nuestro Dios. Cada momento, una oportunidad para vivir para su gloria. Cada momento, cada cosa, cada bebida, cada alimento, skotoluk ja'uk jech yelan sventa yich'ubil ta muk' ti Kajvaltike. Ja' jech yelan ti versiculotik, te xkom ta 1 de Corintios 10:31. 1 de Corintios 10:31. "Así, si comen o beben o hacen otra cosa, háganlo todo para la gloria de Dios". Conocimiento versus amor. Bueno, el primer punto, k'usi ta sk'an ta jchantik li apóstol Pablo ta na li'i. Ja' k'u yelan ti buch'u xojtikin más ti sk'op ti Kajvaltike, buch'u más oy sconocimiento ta sventa sk'op li Kajvaltike, mu stunes ese conocimiento para que stunes como arrogante o xtoyet ta xa'i sba. Li arrogante xkaltike, buch'u xtoyet ta xa'i sba ta skoj ke ja' más xojtikin y oy sderecho ta xa'i sba para que spas humillar, o le'e mu xtojobik, le'e mu sna'ik, mu'yuk bu xu' xi ta xal, mo'oj. Sino que el conocimiento versus amor. Muchas veces tal vez oy k'usi ep xavojtikin, oy k'usi xana', oy k'usi stak' xapas ana'oj. Pero tal vez oy jlome mu sna', mu xa'ibe smelol, mu'yuk to buy k'otem ti buy k'otemote. Entonces sk'an xatunes el amor. K'u cha'al yo' jech laj yal el apóstol Pablo, li'i laj spas tomar como ejemplo ta ve'lil. Por eso ti jversículotike laj yal así: si comen o beben. ¿K'u cha'al? Porque oy la lik k'op li tey ta Corinto. ¿K'u cha'al? Porque li judíoetike, li judíoetik k'atajik ta cristiano, k'atajik ta jch'unolajel, laj xch'unik ti Kajvaltike, ta la slajesik carne ofrecido a los ídolos, a los ídolos. Bueno, ta jlikel chkaltik ava'ik, yu'un toj ep s'ídoloik ti tey ta Corintoe. Y k'alaluk tspasbik sk'inal xkaltike, ta la spasbik ofrecer carne ti ídoloetike. Pero k'alaluk chlaj yo'ntonik ti ritual, ti k'u yelan ta xak'ik ti sacrificio ta stojolal ti ídoloetik xkaltike, li carne ta la xich'ik lok'el talel y ta la xich'ik batel ta mercado, ta xich'ik batel ta carnicería xkaltik. Y te chchonik como cualquier carne, y entonces li cristianoetike ta la xk'ot sman yu'un ve'elik xkaltik. Xk'ot sman yu'un ve'elik, pero li carne ech'em xa ox como sacrificio ta ídoloetik. Pero li judíoetike como sna'ojik, como xojtikinik, como ya'binojbik smelol ke li ídoloe mu'yuk k'usi sju'el, mu'yuk k'usi spas yu'un, es como si no existiera, simplemente jun cemento o jun yeso o ta ton o artesanía o ta te' k'u yelan meltzanbil, mu'yuk k'usi spas afectar en nada li carne xkaltike. Por eso libremente chbatik ta carnicería, chbatik ta mercado, ba sman yu'un ve'elik y jech yilan ta xve'ik. Pero li buch'utik paganoetik, li buch'utik ech'emik ta yich'el ta muk' xkaltik ti diosetik taje, toj chopol la ta xilik. K'u cha'al ti jech ta spasike, y entonces te la lik k'op dentro de la iglesia. Li jo'ote ch'ayel chabat porque chalajes carne ke ak'bil ti ídoloetike, xiik la ti paganoetik ta xalbik ti judío cristianoetike. Ti judío cristianoetik la eke ta la spak sk'oplalik ek: ¿Mi jo'on chibat ta ch'ayel avaloj? Jo'ot chabat ta ch'ayel porque mu xak'an xavak'be circuncisión li anich'one, mu'yuk avich'oj circuncisión, mu'yuk chata lekilal. Así que había una discusión, había una disputa. Likem ti k'op xkaltike, tspas k'op li jun grupoe, tspas k'op li jun grupoe, mu x'ochik ta acuerdo, chlik o k'op. Entonces el apóstol Pablo laj yalbe batel ti hermanoetik ti buch'u oy sconocimientoik, ti buch'utik xojtikinik k'u yelan chkaltik que realmente mu'yuk buy k'usi tspas afectar, es que realmente mu'yuk k'usi tspas afectar ke li carne k'u cha'al laj yal apóstol Pablo ke ofrecido ta ídolo. Xu' xich' lajesel, mu'yuk k'usi problema. Solamente que ta jk'an ta jpas aclarar ti li'i, li carne ta xich' pasel ofrecer li ta ídoloetik vo'ne, son carnes k'u cha'al de bueyes, o sea de vakax, de corderos, chij y cabra. Son animales limpios, es lo que normalmente tspasik ofrecer ti vo'ne ta stojolal ti ídoloetike. O sea que li'i ma'uk chkalbetik sk'oplal k'usi carnes limpias, carnes no limpias, li claro que ja' carnes limpias, carne vakax, carne chij, scarneal chivo o cabra xkaltik. Ja' ti normalmente tspasik ofrecer tey ta ídolo ti vo'ne. Li apóstol Pablo laj yalbe smelol, claro que sí, mu'yuk k'usi problema, mu'yuk k'usi sokem o mu'yuk k'usi yich'oj li carne ofrecido ta ídoloe. Xu' xalajesik xkaltik li Pablo, aunque tspas to batel ampliar ta más jelavel k'u cha'al ta capítulo 10 de Primera de Corintios. Pero li apóstol Pabloe laj yal xkaltik algunas condiciones, bu stak', bu mu stak'. Pero ma'uk yu'un que yu'un muyuk lek, sino que simplemente para que no sean tropezaderos o mu stzukulin o yokik ta stojolalik ti buch'utik débiletik en la fe. Para que mu x'ochik ta vulvul, mu x'ochik ta lo'ile, o mejor ti mi lave'e, ma'uk to sk'an xavinajes, xi xkaltik ti apóstol Pablo. Y es que jech yelan, kermanotak, amigos, ta kotolalik, también en nuestros tiempos parece que jech kelantik k'u cha'al ti hermanoetik tey ta Corinto. Parece que jech kelantik, toj lek xka'itik xijlo'ilajotik, toj lek xka'itik jtik'betik smul ti buch'u chkiltike. Y hasta oy jlom pendiente oyik: k'usi tslajes ti pastor le'vi, k'usi tslajes ti hermano le'vi, k'elavil tslajes k'e'en ve'lil le'vi. Jna'oj to hace algunos meses, jana' xkalbuxik ava'ik, ay ti pastor Arnaldo Cruz li' ta kosilaltik Chiapas. Ja' in buch'u li' oyotik ta Chiapas, ta jun campaña virtual que laj spasik transmitir, hasta li' laj jpas transmitir también en esta página. Jesús viene, Jesús ta xtal. Y de repente li pastor Arnaldo, mu jna' buch'u la spak xch'ut yu'unik, pero el caso es que ba sti' jkot uni choy. Alak' sba ti choye, mu ta jach ayiluk ti choye, lek ch'ilbil, lek alak' sba. Pero mu jna' me ja' la smuyes stuk o me oy buch'u yan la smuyes ta Facebook, la spasik publicar ta redes sociales. Y la spasik tomar li imagene y lik ti lo'ile, lik ti k'ope: k'elavilik ti pastore, yu'un ti' choy spas. Bueno, un sinfín de comentarios. Jech kelantik li' k'u cha'al yelan ti hermanoetik tey ta Corinto, por eso ep, ep ti k'u yelan chanomtasel ta jich' chik'abnel ti ta Corintoe. Ja' chila' sk'an xkich'tik chanomtasel en este tiempo chka'i cuenta li onak, hermanotak. K'u cha'al laj kal xa, el apóstol Pablo, por eso laj kiltik li bin conocimiento versus amor. Oy k'usi xu' stak' xapas, oy k'usi lek stak' xalajes, pero qué tal si por esa situación oy buch'u más débil, por no decir inmaduro en la fe. Xu' x'och o ta lo'il, xlik o ta lo'il y sa'an o smul ku'untik pues. Entonces, ¿k'usi laj yal li apóstol Pablo? Mejor, ti mi ta sat yantik chave'e, yik'aluk xlikik ta vulvul, xlikik ta lo'il. Mejor ti mi laman avu'un carne, ba ti'an ta avu'un ina xchi'uk afamilia, ba lajesik, ba ve'anik y tz'ij xik'op. Ma'uk to tsk'an xamuyesan ta Facebook, ta redes sociales. Porque yik'aluk sa'an o smul ti kermanotaktike. Así que, porque oy toj ep ta tos li gente tana li vi, kermanotak. Y hasta li vin, hasta oy gente chita xa li vi: bueno, es que buch'u ta sti' choy, buch'u ta sti' alak', buch'u ta sti' carne. Yu'un muyuk ch'och ta vinajel, completamente yu'un ja' jech xch'unojik o. Aunque realmente ta jk'eltik li' ta Biblia, muyuk bu ta jtatik jech ati muk'un stak' jti'tik li carne porque cristianootik xkaltike. Pablo laj xaun yal jechuk tey ta Primera de Corintios: mu xati'lebenik jutebuk, xi jechuk li Pablo, pero muyuk jech laj yal. Pabloe laj yal: bijanik, ti mi tropezadero, ti mi ja' ti stzukulin o yokik ti yantike, mejor ta tz'ijetel no'ox xapas. Xi xkaltik li apóstol Pablo. Por eso k'ucha'el ta xalibik, conocimiento versus amor. Ana'oj que stak' xapas, ana'oj que muyuk k'usi yich'oj talel consecuencias. Pero por amor a aquellos débiles, mejor pajes aba, xi xkaltik li apóstol Pablo. Mejor, bueno, ma' yu'un chopol, pero mejor ba ve'an ta bonina, mu masuk xamuyes ta Facebook, mu masuk xamuyes ta afototak ta redes sociales, porque yik'aluk x'ochik o ta vulvul li jchi'ilaktike, li kermanotaktike, buch'utik ti débiletike, por amor a ellos mejor jpajtzan jbatik, xi xkaltik li Pablo. Entonces ja' jech yelan como primer punto: conocimiento versus amor, para que los fuertes deben evitar ser tropiezo para los débiles, y amar a Dios y al prójimo es la base del verdadero conocimiento. Na'o lek, la base del verdadero conocimiento es amar a Dios y amar al prójimo. Chijbatik ta otro punto para que xlaj no batik ko'ontik: amor desinteresado. Li apóstol Pablo en este punto, k'ucha'el ta xkiltik, laj yal li apóstol Pablo: Pablo renuncia a sus derechos por amor al evangelio y a los hermanos. Muchas veces, bueno, li Pabloe la spas reclamar sus derechos en unas ocasiones. Pero en este caso, k'u cha'al ta xkiltik ta Primera de Corintios capítulo 10, li Pabloe laj yal: mejor ta jpas renunciar li derechoe con tal o por amor al evangelio. ¿K'usi ti derecho la spas renunciar li Pabloe li bin? Ja' la ti k'uyelan ta x'amtej ta sventa Kajvaltik li k'alaluk te oy ta Corinto, ch'amtej ta sventa Kajvaltik. Yak'ojbe yipal, yak'ojbe stiempo completo para que x'amtej ta sventa yamtel li Kajvaltike. Pero li apóstol Pabloe mu'yuk bu la sk'an ja' no'ox tey cuenta le' xkaltik tojbil en la iglesia. Sino que li apóstol Pablo, k'ucha'al laj kiltik ta Hechos capítulo 18 versículo 3, li apóstol Pabloe ch'amtej, ta spas tiendas, ta spas carpas. Y como ta Corinto oy ep yan sba negocio, era un puerto, epal gente ta xtal ta diferentes países. Y entonces aprovechaba Pablo, ta xchon batel ti scarpa, ta spas carpa y luego ta xchon batel, te ta spas kanal tak'in, te ta smak'lin sba, te ta sman stuk sve'el, te ta sk'el sba xkaltik. Mu'yuk bu yu'un ja' te spatoj yo'nton k'uyelan ta slekil yo'nton ti hermanotik, aunque li' laj kaltik xa ono'ox también en una ocasión anterior. Aunque oy sderecho li Pablo para que xich' tojel, pero laj yal li Pablo: No quiero ser una carga para la iglesia. Mu jk'an ti ja' no'ox te jpatoj ko'ntone, mejor chi'amtej, menos bulbul, menos lo'il, mejor chi'amtej, ta jpas kanal jun tak'in. Aunque li k'ucha'al li Pabloe la spas renunciar a su derecho, hasta incluso laj yal li Pabloe ti jechuke sta-o ti tojbilune porque yamtel Kajvaltik oyun. Hasta incluso buch'u apóstoletik, buch'u ch'amtejik ta sventa ti iglesiae xu' spasik cobrar xi xkaltik, xu' xich'ik tojel, xich'ik tojbel sgastoik ti buch'utik chbatik ta misioneroe. Ti mi oy yajnilik xchi'nojik ta amtele, pues yu'un ak'o amtejikuk. K'ucha'al Aquila y Priscila era una pareja misionera. Así que con todo derecho, y además hay otras parejas que mu xtal ta jol ti sbiik ti yantike. Pero Pablo la spas renunciar a su derecho, y también su ejemplo muestra trabajo honesto y sacrificio personal. Li Pablo k'uyelan laj yal batel ti sk'op li Kajvaltike, yu'un la dispuesto, la spas un sacrificio personal con tal de ayudar a la iglesia. Y es que li Pablo k'alaluk amtej ta sventa yamtel li Kajvaltike, ahora sí que ja' batem ta yo'nton ka'tikun, kermanotak, k'uyelan ti yamtel ti Kajvaltike, lo hacía de todo corazón. Ma'uk yu'un ja' ti smalaoj ti k'ulejale, smalaoj comodidades como a veces, muchas veces ja' jech spas suceder en nuestros tiempos. Por eso oy li yantik kermanotaktik ta xlo'ilajik ta jtojolaltik porque hay pastores, no me refiero a la iglesia adventista, pero hay pastores ta yantik denominación que en lugar de tener un amor abnegado hacia la obra de Dios, pareciera, ma'uk chkal ti yu'un jech, mu jna', mu xkojtikin ti o'ntonale, pero pareciera que ja' batem ta o'ntonal las comodidades antes de hacer un servicio abnegado hacia la iglesia. Y también el testimonio se fortalece cuando el amor está por encima del derecho propio. Muchas veces tenemos derechos, pero hay veces que mejor hay que renunciar a esos derechos, con tal de que chij'amtejotik ta sventa yamtel ti Kajvaltike. Y el mayor ejemplo ja' ti Kajvaltik Jesucristo, k'ucha'al laj chantik esa semana. El mayor ejemplo ja' ti Kajvaltik Jesucristo, k'ucha'al yo' ja' ti Kajvaltik Jesucristo buch'u ti más ep la spas renunciar ta sderecho en todo el universo. Ja' ti Kajvaltik Jesucristo. Kajvaltik te oy ta vinajel, era el comandante, era el rey, era Dios. Chotol a la diestra del Padre. Spas ajvalilal en todo el universo. Pero k'alaluk baj ta mulil la humanidad, ¿k'usi la spas ti Kajvaltike? Yal talel li' ta sba ti banumile y la spas renunciar todos sus privilegios, ay vok'uk li' ta sba ti banumil como un ser humano como nosotros. Y entonces la spas renunciar ta skotolal. Si Cristo fue capaz de renunciar hasta su divinidad xu' xkaltik, ti k'uyelan ti ich'bil ta muk' tey ta vinajele. Li' ay ta sba ti banumil, mu'yuk bu ich'bil ta muk', ilbajinbil, siervo la spas sba. Pero ja' jech yelan la spas cumplir para que jech yelan tal staotik ta sa'el. Bueno, ja' jech yelan amor desinteresado. Amor desinteresado. Cha'abtej ta sventa Kajvaltik no por interés, no por tus comodidades, no porque chapas reclamar aderecho, no porque ich'bilot ta muk' chak'an, simplemente chapasbe yabtel li Kajvaltike de una forma desinteresada, jech k'u cha'al ti Kajvaltik tal li' ta sba ti banomile, la spas renunciar skotol ti k'usi oy yu'un ti tey ta vinajele. Ahora nos vamos a otro punto. El punto ta xal li li'i: aprendiendo del pasado. Aprendiendo del pasado. K'u cha'al yo' jech laj yal ti apóstol Pablo li'i? Es que el pueblo de Israel lamentablemente k'u yelan ta spas sbaik comportar, k'u yelan kuxulik. Es que el pueblo de Israel toj ech'em ich'bil ta k'ux, toj ech'em k'anbil yu'un ti Kajvaltike, laj yich'ik lok'esel talel desde Abraham que laj yich' llamado. Pero el pueblo de Israel toj ech'em xa onox ep laj yilbe slekil, smuk'ul, stzatzal ti Kajvaltike. Ti Pabloe laj yal k'u yelan ti jteklum Israel ech' en el desierto. Ech' en el desierto y laj yich' chabiel yu'un ti Kajvaltike, laj yilbik ti sju'el ti Kajvaltik, laj yak' sba ta ilel ta ak'obaltik ta jun k'ok', te chabibilik, y ta k'ak'altike tal tok. Ma'uk bats'i tok, ma'uk bats'i k'ok', era la presencia de Dios. Laj yich'ik malk'inel durante 40 años. Yal talel ti ve'lil jujun k'ak'al, jujun k'ak'al. Y laj yilbik skotol smaravilla ti Kajvaltike. Y ma'uk noxtok, hasta li k'u yelan slapoj lok'el li xonobik lok'ik talel ta Egipto ta mosovile, ja' la mismo xonobik slapojik ochel en la tierra prometida. Ahora nopo avaik un, oy xavilik jlik xonobil chkuch yu'un 40 años xpochpunik ta desierto? K'usi laj yil ti Israele? Laj yil milagro, laj yil sju'el ti Kajvaltike. Y en el pueblo laj yilik jam ti nabe, laj yilik paj yok ti uk'ume, laj yilik lok' talel ti vo' ta tone. Pero con todo ese conocimiento que oy yu'un el pueblo de Israel, muchas veces iban tras dioses ajenos. Li Pabloe laj yalbe al pueblo de Israel o al pueblo judío: K'u cha'al ti mu xava'ik o pasel ta mantale? K'u cha'al ti chasa' yan abeik? An mi mu xana'ik, an mi mu xavojtikinik k'u yelan smuk'ul stzatzal ti Dios yak'oj ta ilel ta atojolalike? xi laj yal ti apóstol Pablo. Y claro que sí, el apóstol Pablo oy srazón ti k'u yelan laj yalbe ti pueblo de Israel. Israel en el desierto cayó en idolatría. Muyuk to nox jal jelavem yal ta idolatría ti Israel desde ta desierto, y bajik en la inmoralidad pese a los privilegios. Hasta li apóstol Pablo laj yal: An mi mu xana'ik, porque li Israel ta vo'ne xkaltike k'alaluk lok'ik talel, oy la jech bajik ta mulil el pueblo de Israel. Bajik ta mulil en la inmoralidad sexual y ta jun nox la k'ak'al lajik más ta 23,000 israelitas. Israel tenía mucho conocimiento, Israel tenía mucha experiencia, pero parece que muyuk buy la xchanik o. Así que los cristianos deben aprender del pasado para no repetir esos errores. Li cristiano jechuke, li buch'u xojtikin li sk'op li Kajvaltike, laj yilik ti k'u yelan k'ot ti vokolil ta vo'ne, laj yilik ti k'u yelan slekil yo'nton ti Kajvaltike. Debemos de aprender del pasado para no cometer errores en el presente. Ja' jech yelan laj yal li apóstol Pablo ta stojolal ti jteklum tey ta Israel. La advertencia es: el que piensa estar firme, mire que no caiga. Laj yal ti apóstol Pabloe ti k'usi ti chanubtasel laj yal ti apóstol Pablo: ti buch'u tsk'an ti muyuk chbaje, ti buch'u firme oy o tsk'ane, bijanik me, k'elo me abaik, mu xabajik ta mulil, xi laj yal ti apóstol Pablo. Y también laj spas una advertencia en contra de la idolatría. Claro que li'i, bueno, k'alaluk ti Pablo laj yal bijanik, li Pablo, k'u cha' laj kaltik likel to nax k'alal laj likestik nuestro estudio, k'alaluk laj yalbe sk'oplal acerca de la comida, acerca k'u yelan ti ve'lil ta spasbik ofrecer ti ídoloetike. Es que li tey ta Corinto vo'ne oy epal dios, epal ídolo xkaltik pues, epal ídolo. K'usi ti ídoloetik te oy ti ta Corinto, por ejemplo, te oy jun dios ja' sbi Poseidón, que ja' la el dios de los mares, el dios de las profundidades. Oy la te k'ucha'al dios Apolos. Oy la te diosa k'ucha'al Afrodita. Li Afrodita ti diosa yu'unik chkaltike yu'un la noj ta chu'il spat xokon, puro chu'il yiluk, yan to sba yepal xchu'. K'ucha'al porque ja' la diosa sventa fertilidad, ja' chmalk'invan xi'ik xkaltik. Y el apóstol Pablo k'opoj fuertemente en contra de la idolatría. Ahora chkaltik ava'ik un, en primer lugar ta jk'an ta xkal. Jayib buch'u ta snup ídolo, a'yik ava'y kermanotak, amigotak, ta komon jayib buch'u yakal chak'elik este video. Ti mi jo'ot chanup jun ídolo, chapasbe sk'inal ídolo, chanup jun lok'olil. Le'e mu me sk'an ti Kajvaltike, completamente prohibido oy ti ta sk'op ti Kajvaltike, incluso en el segundo mandamiento, mu xapas ningún ídolo de ninguna semejanza. Xi laj yal ti smantal stuk ti Kajvaltik: mu xapas junuk lok'olil de ninguna semejanza. Mu xanup, mu xapasbe sk'inal, mu xavak' paxyajuk ta kalleetik, mu xba akuch. Bueno, el caso es que prohibido oy ti idolatría ta sk'op ti Kajvaltike. Solamente que oy ep kermanotaktik ta snupik ídoloetik. Noj ta ídoloetik li temploetike. ¿K'ucha'al un? Porque li Iglesia Católica, para ser más exactos, la sjelbe li smantal li Kajvaltike, se sintió ahora sí que con esa autoridad de que ta sjelbe ti smantal ti Kajvaltike, la slok'es el segundo mandamiento. Y la sch'ak ta chib li slajunebal mantale. Y por eso oy ep ti kermanotaktik que muyuk tsk'el ti sbibliaike, sino que al contrario ja' xa no ta sk'elik k'ucha'al ti catecismoe. Muyuk xa bu jech staik ta ilel, pero chkalbot ava'y hermano católico que jo'ot yakal chak'elun talel. Ta me spas prohibir ti Kajvaltik ti ta jnuptik ti ídoloetike de ninguna semejanza. Por eso li apóstol Pablo laj yalbe batel ti hermanoetik tey ta Corintoe, mu xapasik participar ta sk'inal ti ídoloetike, xi laj yal li apóstol Pablo. Es más, li apóstol Pabloe la spas comparar buch'u ba spas k'in xchi'uk li ídoloetike yu'un ba xchi'in ta chotlej, ba xchi'in ta ve'el ti demonioetike, xi laj yal li Pabloe. Hasta ese grado para que claro xkome buch'u ta spasbe sk'inal, buch'u xba spas ti k'in sventa ídoloetike. Yu'un la ba jchi'intik ta ve'el ti demonioetike. Por eso laj yal li apóstol Pabloe, ti mi la aman ti carne ofrecido a los ídolos, ba ve'an ta anae, ya muyuk problema, xi laj yal li Pabloe. El problema es que oy la hermanoetik ba la spasik participar. Chbatik la ta ve'el también ti k'u yelan oy ti hermanoetik tey ta Corinto xkaltike. Te jmoj xkapetik ta spasel li k'ine. Ahora sí le'e muyuk me lek un, xi li Pablo, muyuk me lek un. Porque ti mi jech chapas levi yu'un mismo jech yelan chapas participar y por lo tanto muyuk lek, xi laj yal li apóstol Pablo. Y ti mi muyuk lek ti ta vo'ne, tampoco lek en nuestros tiempos, en nuestros días, y ja' jech yelan sk'an xka'ybetik smelol, sk'an xij-och ta mantal ti mi oy te buch'u jech ta spas participare. Por eso el apóstol Pablo firmemente laj yal. K'ucha'al ta xal en nuestro estudio levi: comer carne no es el problema, pero participar en rituales paganos sí es comunión con demonios. Número 1, la idolatría exige lealtad exclusiva a Dios y provoca su celo. Ahora chkaltik ava'ik un, jpastik ava'y comparar xibi para que xka'ybetik smelol k'usi ta sk'an ta xalbotik li Kajvaltike. Jnoptik no'ox ava'y jech aba', chnupin jun pareja, chnupin jun tzeb, jun kerem. Chnupij, bueno, se casan. Pero resulta que li tzebe oy snovio komem ta vo'ne. Pero sigue oy scontacto, sigue chak' sWhatsApp, sigue xchi'in sbaik ta lo'il. Mi lek ta xa'i ti malalil chana'ike, o ja' ti malalile oy spasaro' elom, cuando xkaltik ta batz'i k'op xkaltik. Y sigue tsk'opon, de repente buy chlok' ta ve'el o chlok' ta paseo o sigue tspas frecuentar. ¿Mi lek cha'i li jun o li june? Mu'yuk lek. ¿K'u cha'al? Porque mu'yuk spasoj renunciar. Porque li matrimonioe tspas exigir fidelidad. Y lo mismo jechelan ti ta sventa li kajvaltike. Ti mi lach'un li kajvaltike mu xasut batel ba nup ti ídoloetike, ba nup ti lok'oliletike, mo'oj. K'uchel ta xal li libi, yu'un la tzk'an lealtad exclusiva a Dios y provoca su celo. Y número 3: cualquier cosa que usurpe la gloria de Dios puede convertirse en ídolo. Ahora k'uchel el punto número 3. Tal vez oy ta xkaltik jlom utan alibi: Ah, pero li jo'one mu'yuk ta jnup lok'olil. Ah, pero li jo'one mu'yuk xa buy ti oy ídoloetike, mu'yuk bu ba jpasbe sk'inal. Pero k'uchel ta xalbotik nuestro estudio, cualquier cosa que usurpe la gloria de Dios, skotol k'usi ta jchantik o ta jpastik que ta spas ocupar el lugar de Dios en nuestras vidas, el primer lugar, ja' la ta spas convertir en idolatría. Y esto puede ser nuestro trabajo, puede ser una posición económica, puede ser un cargo público o simplemente las redes sociales. Bueno, ti mi ja'uk chak'elik ti temaetik k'ucha'al ti sk'op ti kajvaltike, pues qué bueno, pero li problema ja'uk k'alal puro sk'elel k'usitik chiste, k'usitik tsk'upin jol kondontik. Un ejemplo chakak'bot. Por ejemplo, k'alaluk chalik jun k'ak'al, antes que chalik, ¿chatzak ateléfono o chak'opon kajvaltik? Oy ep ti gente tzak steléfono, tzk'el historias, tzk'el memes, tzk'el chismes, tzk'el todo, menos que tzk'el ti sk'op li kajvaltike. Tey bitzil ya'i 15 minutos, media hora, 40 minutos, hasta 1 hora. Ja' to k'el xut reloje itoy xa k'ak'al, ja' to ti bitkin chbal ta anil chbat ta yabtel. ¿Buy kom ti sk'oponel li kajvaltik ne? ¿Buy kom ti schanbel sk'op ti kajvaltik ne? ¿Buy kom ti "mas buscad primeramente el reino de Dios y su justicia" xi ne? Ja' xa batem ta primer lugar ti k'usitik tsk'upin li jbek'taltike. Puede ser que ch'abal aídolo, ch'abal ti aídolo te bojol sni' chavak'be sveladora o chavich' ta muk'e. Pero puede ser que hay otras cosas que ocupan el primer lugar en nuestras vidas. Oy k'usi ti ja' primer lugar ta spas ocupar li ta jkuxlejaltike, por eso tenemos que tener mucho cuidado. Jech k'u cha'al el hijo pródigo. Ahora ta jk'eltik avilik el venciendo a la idolatría. ¿K'u la yelan xu' jpastik vencer la idolatría? El amor protege contra la idolatría y guía todas nuestras acciones. Chkaltik ava'yik k'u cha'al ti el joven rico. Na' me xana'ik to la historia del joven rico. Claramente laj yak' ta ilel ti kajvaltik ta stojolal el joven rico. Ahora ta jak'bot: li joven ricoe, ¿me oy s'ídolo o me ch'abal s'ídolo? Bueno, ti joven rico claro que ch'abal ta snup lok'olil, menos que oy s'ídolo buy ta spas adorar, ch'abal. Pero resulta que li joven ricoe ja' yak'oj en primer lugar, ja' yak'oj ta primer lugar ti sriquezae. Ja' yak'oj ta primer lugar ti sk'ulejale. Mu'yuk k'usi ta spas adorar, mu'yuk k'usi s'ídolo. Pero k'usi ne, ja' mas tzotzbalil, ja' mas muk' sk'oplal ta xa'i ti sk'ulejale. Ja' mas tzotz sk'oplal. Y por eso k'aluk nopaj batel ta stojolal ti kajvaltike, ay yalbe, och sk'opon li kajvaltike: Maestro bueno, xut k'otel. Lekil maestro, xut k'otel ti joven rico ti kajvaltike. ¿Xana'ik k'u cha'al yo' maestro bueno xut k'otel li kajvaltike? Porque li stuke bueno ta xa'i sba, lekil kerem ta xa'i sba, spasoj cumplir ti mantaletik ta xa'i sbae. Y laj sjak'bel li Kajvaltike: ¿K'usi sk'an jpas para que xi'och en el reino? ¿K'usi sk'an jpas para que xibat ta vinajel? xkaltik en otras palabras. Y entonces li Kajvaltike lik xcholbe li mantaletike, k'u cha'al ti 10 mandamiento. Y entonces el joven rico laj yal: Ah, pero taje ta jbik'tal no'ox xpasem ku'un. Avilik, hermanotak, ti mi ta jk'antik ta jch'untik, ti mi ta jk'antik ta jpastik ti k'usi ta sk'an ti Kajvaltike, ma'uk yu'un ta jpastik invalidar los 10 mandamientos. Bijkutik me, kermanotak, ti mi jo'ot chak'ot ta jun iglesia, ti mi jo'ot chak'ot ta jun congregación ti buch'u ta xalbikot mu'yuk xa sbalil ti sley Kajvaltike. K'elavil k'usi laj yich' albel al joven rico, paso punto tras punto, otro punto. ¿Y k'usi laj yal ti joven rico? Ah, pero taje pasem ku'un ta jkeremal, ta jch'inal no'ox pasem ku'un me taje. Y entonces ti Kajvaltike sna'oj, sabía cuál era el problema de este joven rico. Li joven rico, ¿k'usi li sproblemae? Ja' te toj ech'em yak'ojbe importancia li k'ulejale, las comodidades, y mu'yuk amor a Dios y mu'yuk amor al prójimo. Ta spasbe cumplir smantaltak li Kajvaltike, pero de una forma cuenta ali xkaltik mecánica, o de una forma que nopem xa'i jech, pero mu'yuk bu ti sk'anoj li Kajvaltik ta sjunul yo'ntone. Y menos que sk'anoj a su prójimo, menos que chich' ta k'ux ti sprójimoe. ¿K'u no'ox si batem ta yo'ntone? Ja' batem ta yo'nton ti sk'anoj sba stuke, ja' batem ta yo'nton ti sk'ulejaltake, y ja' batem ta yo'nton el egoísmo. Entonces xi laj yal li Kajvaltike, como sna'oj k'usi sproblema joven rico ti Kajvaltike, laj yalbe: Ti mi pasem avu'une, encha jtos xa k'usi sk'an xapas. Ba chono skotol ti k'usi oy ak'ulejale, ba ak'bo li pobretike. ¿Y entonces k'usi laj yal ti joven rico? Triste sut batel. A pe taje, ja' mu me spas ku'un me tajne, xi k'ot li joven ricoe. Entonces mu'yuk buy spas yu'un. ¿K'u cha'al? Porque mu'yuk yak'oj a Dios en primer lugar. Y mu'yuk buy chich' ta muk', mu'yuk buy chich' ta k'ux a su prójimo. Por eso Kajvaltik laj yal k'u yan ta jpastik resumir ti sley ti Diose: amor a Dios y amor al prójimo. Y k'aluk chijbat ta 10 mandamientos te chkak'tik cuenta k'u yan ti ak'anoj ti Diose, cumpliendo los primeros cuatro mandamientos. K'u yan ak'anoj al prójimo, cumpliendo los seis últimos mandamientos. K'aluk chal amor a Dios y amor al prójimo es guardar los mandamientos de Dios en su cabalidad. Yu'un ta sjunul ko'ntontik, ma'uk jech no'ox porque ja' jech sk'an la sociedad o ja' jech sk'an mi ku'un, mo'oj, simplemente porque chlok' ta pasel por amor. Por eso ta xkich'tik albel número 1 amor, y el amor protege contra la idolatría y guía todas nuestras acciones. K'aluk jk'anojtik ti Kajvaltik y jk'anojtik al prójimo, mu'yuk k'usi tsots chka'itik. K'u cha'al mas xkak' ejemplo ti jo'one, jech k'u cha'al jun malalil, jun ajnilal, jun buch'u nupul ts'akal, k'alal sk'anoj ti smalal li antse mu'yuk k'usi tsots ta pasel cha'i ti k'usi sk'an pasele. Ti malalile, mu'yuk k'usi tsots ta xa'i ti abtel ta spas, yu'un por amor. Y ti mi jech kuxulik taje muyubajel, porque ma'uk ta sujel, ma'uk ta xi'el. Simplemente lo que nos guía es el amor y así es como debe de ser también ta sventa stojolal ti Kajvaltike. Y vivir para la gloria de Dios implica renunciar a lo que ofende la conciencia del otro. K'u la yelan ti kuxulutik ta sventa ti Kajvaltike, k'u yelan ti kuxulutik ta sk'an ti Kajvaltike, ja' la ti mi oy k'usi tspas afectar ti kermanotaktike, mejor mu'yuk jech ta jpastik. Y para terminar en esta hora, reflexiones para la vida cristiana. La idolatría no es solo estatuas, también es amor propio y complacencia. Ti idolatría, li apóstol Pablo k'u cha'al laj yalbe batel ti hermanotik tey ta Corinto: Bijanik me yu'un ti ídoloetike. Pero li ídoloetike ma'uk no'ox ti te oy ti a ídolo realmente chanupe, sino que también puede ser el amor propio, puede ser ti k'u yelan acomplacencia, li complacencia. Chak'an, chasa', chak'el k'usi tsk'upin li abek'tale. También eso es idolatría. La madurez cristiana implica abstenerse de lo que obstaculiza la obra de Dios. La madurez cristiana ja' la también ta jpajes jbatik ti k'usi ta spas obstaculizar ti yabtel ti Kajvaltike. Puede ser que tengamos derechos, k'ucha'al li apóstol Pabloe, pero si eso obstaculiza, ti mi ja' ta smak ta be o ta xmakvan ta sventa yabtel li Kajvaltike, mejor xkiktatik. Y también número 2, bueno, la madurez cristiana. Número 3, aunque muchas cosas son lícitas, no todas convienen ni edifican. K'ucha laj kaltik cha', y vuelvo a repetir, puede ser que hay muchas cosas que no es ningún problema, ningún detalle, pero si causa alguna discusión, causa alguna división, mejor xkiktatik no'ox tey. Mejor para evitar, mejor estemos en paz con los hermanos más débiles, k'ucha'al ta xalbe el apóstol Pablo. Así que ja' echelan laj jchantik durante esta semana, durante este estudio. Así que mu xch'ay xka'itik, como decía nuestro versículo, skotol k'usi chapas, háganlo para la gloria de Dios. Skotol k'usi chalajes, k'usi chave', k'usi chavuch'. Háganlo todo para la gloria de Dios. Cada elección, k'usi chat'uj, k'usi chapas, cada acción, cada momento es una oportunidad para vivir, o más bien para vivir para su gloria. Sventa chkich'tik ta muk' ti Kajvaltike. Ja' chelan laj jchantik durante esta semana. Kolavalik ke chelan chapasik seguir nuestro estudio cada día, cada semana. Y kolavalik ke chelan chapasik batel compartir, k'o un chel mal chkal, yu'un k'alaluk chapasik compartir, k'alaluk chapasik seguir la página, pues también de esa manera ta xakoltavanik batel ta smuk'imtasel batel ti yabtel ti Kajvaltike. Así que ti mi la k'ot hasta en este punto de nuestro estudio, mu xch'ay xapas compartir, xapas seguir la página, porque chkak' cuenta que hay un gran porcentaje de personas ti buch'u chak'elik ti videoetik li'i ke muyuk to chapasik seguir li páginatike. Así que ta jk'anboxuk favor ke jechuk yelan xavak'beik seguir, o ti mi ta YouTube yakal chak'elike, también pasik seguir nuestra página, o más bien nuestro canal de YouTube. Li' chkak'boxuk talel buy chataik ta YouTube, ja' Lekil Evangelio TV. Ja' no jech elan, y mi la ata ta sa'el Lekil Evangelio TV, ak'bo suscribirse y paso activar la campanita para que cada video ke jmuyestik jechuk yelan xataik ta ilel. Kolavalik ke chapasik seguir. Y nos escuchamos, nos vemos, nos leemos para la próxima, y vamos a hacer una última oración. Eterno Dios que estás en los cielos, alabado y glorificado sea tu santo nombre. Kolaval xkalbotkutik, Kajval, oy abendición, oy slekil avo'onton, oy lekil chanubtasel ta jtojolalkutik, todo para que xituk'ibkutik batel, para que jtakutik ti jkuxlejalkutik, yu'un mu xkojtikinkutik ti ak'op, ti amantale, Kajval. Pero a través de estos estudios ta jchankutik batel día tras día. Kolaval y ak'bunkutik abendición, ja' ix ta jk'ankutik en el nombre de Jesús. Amén. Bueno, mu xch'ay xava'ik xaviktaik komel un like, una compartida, o xapasik suscribir, o alik ka'itik talel bu yakal chava'yutik, bu chapasik batel seguir ti jpáginatik li'i, para que xka'itik buy to yakal chava'yutik batel. Kolavalik, li buch'u la sk'oponoxuk talel ja' avermanoik Mauro González. Y ja' to xka'i jbatik ta otro estudio, ta yan vuelta. Te xakomik, Dios xak' sbendición.